Awˬ lawn peuˬ, a shaꞈ teꞈ chehˇ tcuh laˇ ve G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Chi teˇ shinˉ htawˇ kaꞈ teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ awˬ g'aˇ yuˬ daꞈ tuˬ awˬ pon, awˬ hk'a gu laˇ ve awˬ vuiˬ cawˬ paˍ teˇ g'aˇ le le htaꞈ awˬ bon jaˇ tehꞈ bon hkawˇ yaw gaˇ ve yoˬ. Liꞈ hpu teˇ tawn htaꞈ g'aw shaˍ. Cuˇ yiˍ piˇ ve liꞈ ka naˉ uiˍ ve 9, ka naˉ ehˉ 7 leh 10. Cuˇ yiˍ piˇ ve liꞈ ka naˉ uiˍ ve 9, ka naˉ ehˉ 7 leh 10. Ha lehˬ ha k'a te leh a shu yawˇ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ htaꞈ caˇ chehˇ dawˬ chehˇ-oˆ. Chi hk'e te ve htaꞈ G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve yoˬ. Hk'aˬ htaˆ kaꞈ ha lehˬ dawˇ sha ve nyi ma cawˬ piˇ-oˆ. Miˬguiˬ hk'oˆ lo G'uiˬsha nawˬ htaꞈ teꞈ chehˇ tcuh laˇ taˍ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, nawˬ haꞈ ve yaˇ miˇ geh ha lehˬ ha k'a te chehˇ-oˆ. Awˬ lawn k'o, nawˬ miˇ ma lehˬ G'uiˬsha peꞈ laˇ ve daꞈ jaˇ ve laꞈ shawˍ hpehꞈ ve yoˬ. Nawˬ hk'a te chehˇ ve kanˉ htaꞈ g'aˇ hteꞈ coˇ caˇ leh te-oˆ. Awˬ lawn k'o, nawˬ k'ai chehˇ ve suh mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo kanˉ te ve, dawˇ nyi ve leh cuˇ yiˍ henˇ ve maˇ k'awꞈ cawˬ. Ngaˬ hui liꞈ hpu taw chi ve htaꞈ cuˇ leh, G'uiˬsha piˇ laˇ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'oˆ ha lehˬ nyi hk'aˇ suh ve teˇ ceuˬ cawˬ piˇ k'oˆ leh, awˬ lawn lonˉ te leh dawˇ nyi k'ai gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui liꞈ hpu taw chi ve htaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, cuˇ yiˍ piˇ ve liꞈ bvuhꞈ shehˍ hpaˇ teˇ g'aˇ lehˬ, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo g'a chehˇ taˍ ve awˬ ceuˬ, cawˬ taˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ ha lehˬ ha k'a te leh awˬ hpfuhˇ teh puiˉ tuˬ awˬ pon, ha lehˬ ha k'a te leh chehˇ puiˉ tuˬ awˬ pon maˍ laˇ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw le k'oˆ k'o, ngaˬ hui geh cawˬ taˍ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ lehˬ, G'uiˬsha piˇ laˇ leh g'a taˍ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a shiˍ hpehꞈ ve yoˬ. Cuˇ yiˍ piˇ ve liꞈ ka naˉ uiˍ ve 9, ka naˉ ehˉ 7 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, a shu yawˇ ca g'a ve mawˇ jeˬ htaꞈ yehˇ leh ha lehˬ ha k'a caˇ chehˇ dawˬ chehˇ tuˬ maˍ laˇ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh, G'uiˬsha htaꞈ dawˇ nawˇ ve chaw teˇ g'aˇ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ lehˬ, G'uiˬsha htaꞈ dawˇ nawˇ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ htaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, a shu yawˇ g'a taˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ lehˬ, G'uiˬsha a hkaw-anˬ piˇ laˇ ve htaꞈ pa taw g'a taˍ ve tehꞈ nyi mawˬ puiˉ tuˬ awˬ pon loˍ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha piˇ laˇ taˍ ve awˬ bon teˇ hpaˍ htaꞈ g'a taˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ cawˬ maˇ jaˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ taˍ leh, ngaˬ hui ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ, ngaˬ hui ve yehˬ k'a yaˇ, ngaˬ hui ve awˬ chawˇ awˬ paˆ, awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ, saꞈ shaˉ maˇ teˇ hpaˍ le, ngaˬ hui ve awˬ chawˇ awˬ paˆ, kanˉ te chaw teˇ hpaˍ, cuˇ yiˍ maˍ yiˍ teˇ hpaˍ, ngaˬ hui haꞈ shaˉ taˍ ve hpu shi mawˇ jeˬ chi teˇ hpaˍ lehˬ, G'uiˬsha piˇ laˇ taˍ ve awˬ bon laꞈ shawˍ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh le, awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ ha lehˬ ha k'a te leh yehˇ tuˬ awˬ pon, haꞈ yuˬ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ pawˆ teˇ yanˇ k'o, G'uiˬsha piˇ laˇ ve awˬ hk'aw lo ha lehˬ tuˬ ve awˬ ceuˬ cawˬ htawˇ kaꞈ, ha lehˬ maˇ g'a ve chaw teˇ hpaˍ cawˬ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw chi hk'e hpehꞈ ve le. Aˬ htoꞈ ma pa taw chi hk'e hpehꞈ ve le. Hk'aˬ hk'e ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo chi hk'e hpehꞈ ve le. Ngaˬ hui dawˇ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le, naˍ baˆ teˇ maˬ lehˬ, ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ lehˬ, ponˬ taˉ ve awˬ yanˇ htaꞈ ceh tiˉ dawˇ nawˇ chehˇ, dawˇ nyi chehˇ ve htaꞈ pa taw hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui lehˬ, ponˬ taˉ ve awˬ yanˇ htaˇ ceh tiˉ dawˇ nyi chehˇ ve, dawˇ nawˇ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, chi teˇ hkui yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ laꞈ haˉ hpehꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui chi maˇ ha lehˬ g'a ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hpehꞈ puiˉ ve yoˬ. Ngaˬ hui ponˬ laˬ htaˇ, ponˬ taˉ htaˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo haˍ ve awˬ ceuˬ, tuꞈ kuiˬ hkaꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo, tuꞈ kuiˬ dawˇ haˍ kuiˬ awˬ hk'aw lo nyi ma naˬ tuˬ, nyi ma luˬ tuˬ teˇ hpaˍ g'a hpfuhˇ taˉ ve chaw teˇ g'aˇ lehˬ, ngaˬ hui nyi ma naˬ tuˬ, nyi ma luˬ tuˬ chi ve teˇ hpaˍ htaꞈ ceh tiˉ ngaˬ hui dawˇ nyi tcuhˉ taˍ k'o, chi teˇ hkui yaꞈ nyi hpehꞈ chehˇ ve daꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ g'a hpfuhˇ chehˇ htawˇ kaꞈ le, ngaˬ hui chi daꞈ ve htaꞈ nyi mawˬ maˇ g'a k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi hk'a shuˍ shuˍ yoˬ le, ngaˬ hui ponˬ laˬ taˉ htaˇ, ha lehˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ g'a hpfuhˇ ve, g'a caˇ g'a dawˬ taˉ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ cawˬ taˉ htawˇ kaꞈ le, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui haˍ ve awˬ ceuˬ htaꞈ g'a hpfuhˇ a laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ le, ponˬ laˬ htaˇ taˉ htaˇ ngaˬ hui ha lehˬ ve, g'a caˇ g'a dawˬ ve htaꞈ ceh tiˉ ngaˬ hui chi dawˇ nawˇ chehˇ k'o, chi teˇ hkui yaꞈ nyi hpehꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui chi ha lehˬ maˇ g'a. Peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ G'uiˬsha kaꞈ, G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ ve htaꞈ ngaˬ hui chi chiˇ mvuh maˇ g'a ve htaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh le, ngaˬ hui chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo haˍ ve awˬ ceuˬ g'a hpfuhˇ chehˇ htaˇ, G'uiˬsha ngaˬ htaꞈ aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ maˍ laˇ gaˇ le. Aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ k'oˆ maˍ laˇ gaˇ le k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui chi awˬ ca mawˬ puiˉ tuˬ awˬ pon loˍ ve yoˬ. Chi hk'e le ca mawˬ htaˇ le, ngaˬ hui ve haˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ chi awˬ, G'uiˬsha chi awˬ ngaˬ hui htaꞈ yawˇ ve awˬ bon awˬ shinˉ teˇ hpaˍ hk'a shuˍ shuˍ k'awꞈ peˬ pa laˇ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Iˉsaˍyaˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 43, ka naˉ iˉ 10 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, ponˬ taˉ ve awˬ yanˇ htaꞈ maˇ k'awꞈ dawˇ nawˇ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui chi awˬ, awˬ hk'aˇ g'a gu ve yoˬ. Peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ g'uˇ suhˍ paˉ lo hpehꞈ la tuˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ lehˬ le, G'uiˬsha chi awˬ, yawˇ awˬ suhˉ k'awꞈ te laˇ chehˇ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui shiˍ tuˬ awˬ pon loˍ ve yoˬ. G'uiˬsha lehˬ le, ngaˬ hui ve awˬ yanˇ teˇ hpaˍ htaꞈ maˇ hpyonˇ tcuh laˇ, ngaˬ hui ve awˬ yanˇ teˇ hpaˍ htaꞈ maˇ luˬ tcuh laˇ, maˇ sheˆ tcuh laˇ k'oˆ ve, ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ sheˍ laˇ ve Liꞈ hpu taw hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui lehˬ le, ponˬ taˉ ve awˬ yanˇ htaˇ le, luˬ k'ai taˉ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ awˬ hk'aw lo hpehꞈ bawˬ dawˇ haˍ ve, naˬ gawˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ cawˬ maˇ jaˇ ve k'oˆ leh, ngaˬ hui a shu yawˇ awˬ to yawˇ taˇ hpehˇ tsuhꞈ taˍ le, taˇ hteˇ choˆ taˍ, taˇ nyiˉ tiˍ taˍ, G'uiˬsha k'oˆ ve yoˬ le. Ponˬ taˉ ve awˬ yanˇ htaꞈ taˇ dawˇ nyi chehˇ-oˆ k'oˆ ve yoˬ le. Leuˉ baꞈ k'oˆ leh maˇ heˆ awˬ, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ awˬ hk'aw lo hpehˇ tsuhꞈ taˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ taˇ k'awꞈ hpehˇ tsuhꞈ, hpehˇ tawˆ k'oˆ leh k'oˆ taˍ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh le, ngaˬ hui ponˬ taˉ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ ceh tiˉ ngaˬ hui chi awˬ dawˇ nawˇ dawˇ nyi chehˇ tuˬ maˇ loˍ le. Ponˬ taˉ ve awˬ yanˇ htaꞈ ceh tiˉ dawˇ nyi chehˇ k'o, dawˇ nawˇ chehˇ k'o, ngaˬ hui chi teˇ hkui hpehꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui chi awˬ ha lehˬ g'a tuˬ maˇ heˆ k'oˆ leh, naˍ baˆ teˇ maˬ awˬ g'aˇ yuˬ daꞈ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Naˍ baˆ nyiˇ maˬ teˇ maˬ lehˬ, laˬ tuˬ ve awˬ yanˇ htaꞈ le ngaˬ hui chi awˬ dawˇ peuˬ dawˇ leuˉ ve te ve, dawˇ peuˬ dawˇ leuˉ ve te ve le. Ngaˬ hui chi awˬ laˬ tuˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo dawˇ peuˬ dawˇ leuˉ chehˇ k'o le, chi teˇ hkui hpehꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ haꞈ yuˬ tuˬ awˬ pon haˍ kuiˬ cawˬ la ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh le, Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ uiˍ ve hkawꞈ, ka naˉ ehˉ 25 te leh 34 awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ. Shawˉ pawˍ awˬ pon taˇ dawˇ hkiˉ k'oˆ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htawˇ kaꞈ hpeuꞈ maˍ laˇ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui shawˉ pawˍ awˬ pon dawˇ law ve lehˬ le, maˇ hpiˆ le. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ ngaˬ hui chi awˬ dawˇ ponˬ dawˇ leuˉ k'o, haˍ kuiˬ hpehꞈ laˇ k'oˆ ve htaꞈ g'a shiˍ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha lehˬ le, laˬ tuˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui dawˇ law tuˬ k'oˆ taˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ awˬ pon chi teˇ hkui k'oˆ ve lehˬ, a yeˇ uiˍ jaˇ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh, laˬ tuˬ ve awˬ yanˇ htaꞈ htawˇ kaꞈ dawˇ law, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ htawˇ kaꞈ a yeˇ uiˍ jaˇ ve htaꞈ ngaˬ hui chi awˬ shawˍ teh tuˬ awˬ pon loˍ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ htaꞈ ngaˬ hui chi awˬ leuˉ k'ai ve k'o, G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ ngaˬ hui maˇ g'aꞈ mi le, hpehˇ tawˆ e la ve, luiˆ e la ve oˇ hk'e teˇ hpaˍ cawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh le, ngaˬ hui chi awˬ ponˬ taˉ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ taˇ k'awꞈ dawˇ nawˇ chehˇ le. Peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, laˬ tuˬ ve awˬ yanˇ htaꞈ htawˇ kaꞈ dawˇ peuˬ dawˇ leuˉ ve taˇ k'awꞈ te le. Chi teˇ hkui yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ha lehˬ ha k'a te leh te chehˇ tuˬ awˬ pon loˍ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ taw ehˉ hiˆ awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le, hk'aˬ htaˆ kaꞈ ha lehˬ dawˇ sha ve nyi ma cawˬ piˇ-oˆ k'oˆ leh k'oˆ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha lehˬ le, ngaˬ hui htaꞈ a shaꞈ teꞈ chehˇ tcuh laˇ ve awˬ bon teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui htaꞈ shiˍ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui chi a shu yawˇ hk'aw yawˇ shiˍ tuˬ awˬ pon loˍ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'aˬ htaˆ kaꞈ ha lehˬ dawˇ sha ve nyi ma cawˬ tuˬ awˬ ceuˬ lehˬ le, G'uiˬsha piˇ laˇ ve htaꞈ pa taw leh cawˬ la ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui chi awˬ hkanˍ yuˬ puiˉ tuˬ awˬ pon, haꞈ yuˬ puiˉ tuˬ awˬ pon loˍ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha lehˬ le, chaw yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ taˍ hpaˍ htaˇ kaꞈ taˍ leh le, yawˇ ve hpaˍ kuiˬ awˬ hk'aw lo, yawˇ pehꞈ laˇ taˍ ve a taˇ a taˍ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ hkanˍ caˉ tuˬ ve awˬ bon teˇ hpaˍ, ha lehˬ tuˬ ve awˬ bon teˇ hpaˍ piˇ laˇ taˍ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh, G'uiˬsha pehꞈ laˇ taˍ ve awˬ bon teˇ hpaˍ, hkanˍ caˉ tuˬ ve awˬ bon teˇ hpaˍ htaꞈ le ngaˬ hui chi ha lehˬ ha k'a te leh hkanˍ yuˬ puiˉ tuˬ awˬ pon, hkanˍ caˉ puiˉ tuˬ awˬ pon loˍ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ taw ehˉ 9 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le, miˬguiˬ hk'oˆ lo G'uiˬsha nawˬ htaꞈ teꞈ chehˇ tcuh laˇ taˍ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, nawˬ haꞈ ve yaˇ miˇ geh ha lehˬ ha k'a te chehˇ-oˆ. Awˬ lawn k'o, nawˬ miˇ ma lehˬ G'uiˬsha pehꞈ laˇ ve daꞈ jaˇ ve laꞈ shawˍ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha lehˬ le, ngaˬ hui htaꞈ a shu yawˇ haꞈ ve chaw leh hk'a geh g'a chehˇ tuˬ awˬ pon awˬ yanˇ piˇ laˇ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Teˇ pawˆ teˇ yanˇ k'o, ngaˬ hui lehˬ a shu yawˇ haꞈ ve chaw htaꞈ haꞈ tuˬ hpeuꞈ maˍ ve htaꞈ leuˆ e puiˉ ve yoˬ. Haꞈ ve teˇ ceuˬ hpeuꞈ maˍ ve htaꞈ leuˆ e puiˉ ve yoˬ. Awˬ yanˇ piˇ tuˬ htawˇ kaꞈ leuˆ e puiˉ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh, a shu yawˇ haꞈ ve chaw htaꞈ haꞈ ve teˇ ceuˬ hpeuꞈ maˍ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ taw ehˉ 10 awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, nawˬ hk'a te chehˇ ve kanˉ htaꞈ g'a hteꞈ co caˇ leh te-oˆ. Awˬ lawn k'o, nawˬ k'ai chehˇ ve suh mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo kanˉ te ve, dawˇ nyi ve leh cuˇ yiˍ henˇ ve maˇ k'awꞈ cawˬ. Ngaˬ hui chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ lehˬ leh G'uiˬsha piˇ laˇ taˍ ve daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui te tuˬ cawˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ g'a hteꞈ co caˇ leh te chehˇ puiˉ tuˬ awˬ pon loˍ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma le k'oˆ k'o, aˬ htoꞈ ma g'a te tuˬ le k'oˆ k'o, hk'e le ngaˬ hui chi suh peuˬ a laˇ k'o k'awꞈ te tuˬ teꞈ chiˉ maˇ cawˬ ce. Chi htaꞈ pa taw leh, ngaˬ hui suh peuˬ a laˇ k'o ngaˬ hui kanˉ kaꞈ maˇ g'a te-oˬ. Dawˇ nyi tuˬ ve awˬ ceuˬ kaꞈ maˇ k'awꞈ cawˬ-oˬ. Cuˇ yiˍ henˇ ve kaꞈ maˇ cawˬ-oˬ k'oˆ leh, hpeuꞈ maˍ laˇ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ htaˇ, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo g'a te chehˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ le ngaˬ hui chi hk'aˬ hk'e taw taw haˍ ve awˬ ceuˬ, tawˍ ve tsuhˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ g'a hpfuhˇ htawˇ kaꞈ, ngaˬ hui awˬ pon a hkuiˉ a yeˇ tehꞈ shawˍ leh co caˇ leh te tuˬ awˬ pon loˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui awˬ leh meuˇ le chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ htaꞈ le awˬ hpfuhˇ teh sheˍ le, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ htaꞈ awˬ hpfuhˇ teh sheˍ. Peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ le ngaˬ hui haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ venˇbaˆ hpehˇ daꞈ sheˍ. G'uiˬsha htaꞈ taˇ vuiˇ daꞈ k'ai piˇ le. G'uiˬsha piˇ laˇ taˍ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'oˆ lo ngaˬ hui chi ha lehˬ nyi hk'aˇ suh ve awˬ ceuˬ cawˬ piˇ-oˆ. Tehꞈ g'a ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ g'a yuˬ daꞈ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ bon uiˍ jaˇ. Teˇ geh bon law shaꞈ. Haꞈ pehnˇ kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve mvuhˇ naw jawˇmawˇ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve awˬ bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Nawˬ ve awˬ bon htaꞈ pa taw leh, teˇ nyi peuˬ teˇ nyi, teˇ yanˇ peuˬ teˇ yanˇ nawˬ sheh yuˬ aꞈ shaˉ peuˬ laˇ leh, chi teˇ shiˉ htawˇ kaꞈ daꞈ jaˇ ve nawˬ k'o teꞈ tu la ve awˬ nyi awˬ hk'aw lo teˇ pawˆ k'awꞈ g'aꞈ mi tcuh laˇ ve htaꞈ pa taw awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Chi hk'a shuˍ shuˍ, nawˬ ve mehˆ g'uˇ suhˍ hawˉ lo la chehˇ ve ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ, maˇ daꞈ ve chaꞈ chiˆ ve venˇbaˆ teˇ hpaˍ htaꞈ nawˬ a ciˉ hpehꞈ baˬ laˇ sheˍ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ shawˉ naꞈ teˇ pawˆ htawˇ kaꞈ nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ hawˉ lo ngaˬ hui jiˆ la ve teˇ yanˇ htaˇ, nawˬ ve tawˇ hkawˇ shaˉ hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui g'a na k'ai taˍ peuˬ. Nawˬ ve tawˇ hkawˇ shaˉ hkawˇ htaꞈ pa taw leh, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ teˇ hpaˍ peˬ pa g'a tuˬ awˬ pon nawˬ awˬ bon te laˇ. Nawˬ piˇ laˇ taˍ ve awˬ bon teˇ hpaˍ htaꞈ ha lehˬ nyi hk'aˇ suh ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ nawˬ awˬ bon te laˇ sheˍ. Chi hk'a shuˍ shuˍ, ponˬ taˉ ve awˬ yanˇ teˇ hpaˍ htaꞈ maˇ k'awꞈ dawˇ nawˇ leh, laˬ tuˬ ve awˬ yanˇ teˇ hpaˍ htaꞈ dawˇ peuˬ dawˇ leuˉ ve maˇ te leh, Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, chi teˇ hkui hpehꞈ chehˇ ve, yaꞈ nyi hpehꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ ceh tiˉ hk'a dehꞈ te leh ha lehˬ ha k'a te chehˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon nawˬ awˬ bon te laˇ tuˬ awˬ pon, loˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ nawˬ ha k'aˉ leh awˬ bon te laˇ tuˬ, Jawˇmawˇ Yaˇ hpu Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve meh htaꞈ cuˉ ve awˬ hk'aw lo Awˬ pa G'uiˬsha laꞈ sheh hk'aw lo chiˇ aꞈ leh bon lawˬ ve yoˬ. A menˬ.